Aig deireadh na seachdain, bhiodh m' athair 's daoine shuas mar, ann an Glaschu, bhiodh e gu math tric ann an Dùn na h-Eòsach, agus bha e eòlach air bean na h-Eòsach, 's ann à Uibhist a bha i, Nellie. Bhiodh e a' dol ann gu math tric. Agus bhiodh e a' dol a thaigh Sìne, an nighean, William Tell. Sin agad far am biodh iad a' tachairt. Bhiodh an Eòsach gu math tric a' tighinn a-nuas a Phàislig, ach 's e, bha barrachd a' tighinn a-nuas a choimhead air a sin, 's a bha iad air a bhith a' dol a choimhead. Aye. Sin agad mar a bha, ach bha iad daonnan a-bhos. A rèir choltais, 's e duine uabhasach laghach a bh' ann an Dòmhnall Ruadh. Bha meas mòr aig an teaghlach air, agus tha e follaiseach gun robh gaol mòr aigesan air a' chlann. Rinn e òran brèagha do Chatrìona, aon de na h-ìghnean aige. Nì, tha e air a bhith, nuair a bha e na phàiste, tha e air a bhith agus feumaidh gun robh e a' dol fo smuaintean agus sin agad nuair a sgrìobh e Tàladh Chatrìona. Dh'eug Catrìona an uair sin. Agus tha e a' nochdadh cuideachd gu robh ùidh aige am Burns, 's e fonn le 'S e Burns, fonn O' a' the Airts the Wind Can Blow. Sin siud. Sa mhadainn mhoich mun èirich grian, mun liath air na neòil, mun cluinn mi ceileir aig na h-eòin 's mun ghràdh mi a' bheul gòl. Bidh mise a' falbh gu socair balbh a shealbhachadh ar lòin. 'S gur gann gun dùin mi an doras leam, mun dùisg mo mhaighdeann òg. 'S mar shòbhrach bheag ri taobh an uillt, 's daoine fa chruim nan sgòr. Mar neòinean mìn geal dlùth glan grinn, tha fàs an lùib an fheòir. Mar dhùthcha gu 's gile lì, tha muineal mìn na h-òigh. 'S le fuil mo chuim gu sgrìobhainn rainn, air blàth mo mhaighdeann òg. Chan eil rian air nach robh togail cridhe ann a bhith an cuideachd Dhòmhnaill Ruaidh. Aithnichidh sinn sin bhon chlàradh a rinn Sgoil Eòlais na h-Alba. Nò, rò, gù, hur, iù, rò, iàla, iò, rò, gù, ha, mi dùch, tràth, tìr, hò, rò, hò, gù, hur, iù, rò, iàla, iò, rò, hò, gù, 's trom, chìm, 's gun bhith fala, nò, rò, hò, gù. Ach chan eil e gu dòchas nach robh daoine a' dol a dh'èisteachd ris a' bhàrdachd aige. Tha e uabhasach toilichte mu dheidhinn sin idir. Bha cèilidh an t-seòrsa a-bhos an uair ud, concerts agus, ach 's e òrain cèilidh mar bu mhotha a bhiodh tu a' gabhail, you know, like, 'S toil leam a' Ghàidhealtachd agus Tha mi fo chùram and that kind of thing. Fear a bhiodh daoine joining in in the chorus, mar a chanas tu sin ann an Gàidhlig. Ach co-dhiù, thàinig mise dhachaigh oidhche, agus bha mi deiseil anns a' choltais, is bha mi a' fuireach a-staigh, agus bha e dìreach air na manuscripts a chur dhan teine, agus thug mi a-mach às an teine iad dìreach mar a deach iad suas up in flames, agus tha iad a-nis ann an Oilthigh Ghlaschu. Tha a' bhàrdachd a rinn Dòmhnall Ruadh nuair a thòisich a shlàinte a' fàilneachadh, a' sealltainn gun robh e a' cur uallach air gun robh e a' dol sìos na chorp. Bha an atharrachadh ann an dòigh-beatha nan Gàidheal agus ann an cor na Gàidhlig cuideachd a' cur dragh air. Is dùthaich nam beann 's nan diùlnach a bh' ann, chan fhuirich mi ann nas mò. Bhon lùb iad an ceann fo mhùiseag nan Gall, 's a ghluais iad cho teann ri an dòigh. Chan èist iad an duan a dh'èireadh le fuaim bhon chlèith air an luaidhte an clò. 'S ann tha na daoine uaisle, dh'èireadh ri cluas, nan laighe san uaigh fon fhòd. Tha muran is luachair tughadh fo ghruaim, tha mulad an tuar an fheòir. Tha luinneag nan stuagh air mullach a' chuain, mar thuireadh na truaighe om beòil. Tha taiseachd nan deur an langan an fhèidh, tha gearan an geum nam bò. Mo chùl-chloich na tìm a thogadh an cridhe 's nach urrainn dhaibh innse an glòir. Bhàsaich Dòmhnall Mac an t-Saoir, Bàrd Phàislig, air an 7mh là dhen Iuchar 1964, agus chaidh a thìodhlacadh ann an Cladh Hawkhead ann am Pàislig. You know, he could make a rhyme at the drop of a hat, like, nuair a bhios am fuachd ann an-diugh bheil, gaillean mun a' chluasan a' rombaidh, 's i mo làmh-sa gruaim mar a thuirt mi, nach robh am briogais ruadh ann an taigh an ghròt. You know, and he would just make this up before he went Bha sin às an leabhar. And then, like, nach robh am briogais rin as a' sèimh. Ach, seadh, nuair a bhios am fuachd ann an-diugh bheil. Nuair a bhios am fuachd ann an-diugh bheil, gaillean mun a' chluasan a' rombaidh, 's i mo làmh-sa gruaim mar a thuirt mi, nach robh am briogais ruadh ann an taigh an ghròt. He used to do that. Ach, it was a real cheery house. Oh, 's e git, yeah. Absolutely, uh-huh. Sin is as a' bheil a bh' ann.